Nedh-d ɣur-i ad k-d-rreɣ awal, ad k-d-iniɣ leḥwayeǧ d timeqqranin, lesrar ur tessineḍ ara. Nedh-d ɣur-i ad k-d-rreɣ awal. D yiwet n tseddart i yellan di Irmiya 33, taseddart tis 3. Tikwal nefhem taseddart-agi akken Illu yettarra-d i tẓallit-nneɣ akken i tt-nẓul swaswa. Ma yella nenna-yas a Sidi Ṛebbi, ḥwaǧeɣ aya, neɣ bɣiɣ aya, neɣ err-d i tẓallit-iw akka, nettṛaǧu Ṛebbi ad ɣ-d-yerr akkenni. Lameɛna sḥissef, ma yella Ṛebbi ur d-yerri ara i tẓallit-nni akken i tt-nettṛaǧu. Ma yella Sidi Ṛebbi nessuter-as aya kan, ur ɣ-tt-id-yefki ara, neɣ nebɣa lḥaǧa, ur ɣ-tt-id-imudd ara. Dɣa nettcukku di liman-nneɣ, nettcukku di Ṛebbi, nettcukku di lecɣal-nneɣ, neqqar-as ahat acu n ddnub i xedmeɣ. Lameɛna ass-agi bɣiɣ ad k-d-iniɣ akken Sidi Ṛebbi yal ass, daymen yettarra-d i tẓallit-nneɣ. Tella yiwet n temɣart tezdeɣ deg yiwet n taddart, tamurt-is tella tesɛa ṭṭrad akked tmurt nniḍen. Tella tamɣart akken deg tezdeɣ deg yiwen umkan ɛlayen, ruḥen lɛesker ɣer dinna, s-qqaren ilaq ad teffɣem seg-a axaṭer neḥwaǧ amkan-agi. Tamɣart-nni tẓalla ass kamel, teqqar a Sidi Ṛebbi di leɛnayet-ik, ur yi-ssufuɣen ara seg-i, ḥaca axxam-agi i d-yegran d rriḥa n wergaz-iw d warraw-iw, Sidi Ṛebbi ḥaca annect-agi i d-yeqqimen. Lameɛna, yewweḍ-d wass anda lɛesker ulin-d, ssufɣen-ten ssyina. Tamɣart-nni teḥzen, tesḥissif, a Ṛebbi acimi i txedmeḍ akka, teccetkay. Lameɛna, ɛeddan wussan, tamurt-nni ukud i sɛan ṭṭrad tesṭerḍeq taddart-nni deg yenna qqar tella temɣart-nni. Limer tamɣart-nni din i teqqim, neɣ taddart-nni merra din i teqqim, tili mmuten. Lameɛna Sidi Ṛebbi mi yebɣa ad iḥareb fell-as, yerra-d i tẓallit-is akken nniḍen, mačči akken i tt-tettṛaǧu nettat. Sidi Ṛebbi tikwal yettarra-d i tẓallit-nneɣ, ih, ad s-nessuter lḥaǧa imar-nni, meɛna ad ɣ-tt-id-yefk. Ahat teḍra-yawen, nekkini teḍra-yi, anda ur ufiɣ ara w' ara yi-yawin s axxam, d iḍ, ɛeggḍeɣ ɣer Sidi Ṛebbi, Sidi Ṛebbi di leɛnaya-k efk-d w' ara yi-yawin, imir imir i d-iggar yiwen dinna yewwi-yi s axxam. D ayen iḍerrun ula d keččini, tettɛiciḍ tiswiɛin akken ad as-tessutreḍ i Ṛebbi lḥaǧa imar-nni, di ddqiqa-nni, di la seconde-nni, ad d-taweḍ, tikwal ahat azekka-yin. Akka am uqeddac Dawed yura deg Uhellil 33, yenna-yas, Sidi Ṛebbi, greɣ tiɣri ɣur-k, tesseḥlaḍ-iyi. Tikwal Sidi Ṛebbi yettarra-d i tẓallit-nneɣ, ih, aṭas n yimedya i yellan di Tira Iqedsen, anda iqeddacen n Sidi Ṛebbi ẓẓullen, Sidi Ṛebbi yerra-d i tẓallit-nsen imir imir. Lameɛna tikwal Sidi Ṛebbi ur d-iqqar ara kan ih, tikwal daɣen iqqar-d ala. Tikwal ur d-yettarra ara i tẓallit-nneɣ akken i tt-nebɣa nekkni, meɛna yettarra-yaneɣ-tt-id ala. D ayen yeḍran d uqeddac Bulus i yura di tebṛat-is tis snat i Ikurintiyen, yenna-yas, tlata n tikkal i ḥelleleɣ Sidi Ṛebbi akken ad yessebɛed fell-i. Lameɛna yenna-yi-d, nneɛma-w baṛaka-k, axaṭer di ḍɛafa-inek i d-tettban tezmert-iw. Ihi ad ferḥeɣ imi di ḍɛafa-w tazmert n Yillu ad d-tban. Bulus mi yettẓalla ɣef lehlak-nni i yesɛa, tasɣart-nni i yesɛa di lǧetta-s, yettṛaǧu akken Sidi Ṛebbi ad tt-ikkes, d aḥellil i t-ittḥellil. Lameɛna Sidi Ṛebbi yenna-yas-d ala, bɣiɣ-k akka. Ula d tagi d tiririt n Sidi Ṛebbi, mačči Sidi Ṛebbi ur d-yerri ara i tẓallit-is, lameɛna yerra-yas-d, yerra-yas-d ala, bɣiɣ-k akken telliḍ tura. Meɛna daɣen tikwal Sidi Ṛebbi yeqqar-aɣ-d rǧu. Ur ɣ-d-yettarra ara imar-nni, ur ɣ-d-yeqqar ara ala, lameɛna ad k-yini rǧu ciṭuḥ, mačči tura i tt-teḥwaǧeḍ, mačči tura ad d-rreɣ i tẓallit-ik. Ḥwaǧeɣ-k akken telliḍ akka, neɣ lḥaǧa-nni i tessutreḍ ad k-tt-id-fkeɣ umbeɛd. Sidi Ṛebbi yettarra-d s tlata n ttawilat, ad k-yini ih, imir imir ad k-tt-id-yefk neɣ azekka-yin, neɣ ad k-yini ala, bɣiɣ-k akka, ur tt-teḥwaǧeḍ ara, neɣ ad k-yini rǧu ar umbeɛd. Di tẓallit i yesselmed Yasuɛ Lmasiḥ, lebɣi-inek ad yeḍru. Ihi ma neẓẓul taẓallit akken, neqbel tiririt n Sidi Ṛebbi. Ihi ad neqbel akken ad d-yerr Sidi Ṛebbi taẓallit-nneɣ, ad nebɣu ad nissin lebɣi-ines. Ur s-neqqar ara, Sidi Ṛebbi, acimi ur yi-d-terriḍ ara? Sidi Ṛebbi, acimi teǧǧiḍ-iyi? Sidi Ṛebbi ur yettaǧǧa yiwen. Sidi Ṛebbi, axaṭer iḥemmel-aɣ. Sak ma yella yebɣa lḥaǧa ur k-tt-id-yefki ara imar-nni, ma yella yebɣa ad k-d-yini ala, ma yebɣa ad k-d-yini ih, ad k-tt-id-yini. Axaṭer yebɣa ayen yelhan i tudert-ik. Ili-k am uqeddac, ili-k am umceggeɛ Bulus i s-yennan ad ferḥeɣ ihi, imi tazmert n Sidi Ṛebbi tettban-d di ḍɛafa-w. Ihi ma aql-ik ad tettẓallaḍ tura, ad tettṛaǧuḍ tiririt n Sidi Ṛebbi, i k-ḍelbeɣ ldi imeẓẓuɣen-ik, ldi ul-ik, ẓer d acu n lebɣi n Sidi Ṛebbi i yebɣa i tudert-ik. Ahat yebɣa ad k-d-yefk ayen akka tessutureḍ, ahat yebɣa ad d-yessers afus-is ɣef wayen akka tettẓallaḍ. Neɣ ahat Sidi Ṛebbi yebɣa ad k-yini rǧu, neɣ ahat Sidi Ṛebbi yebɣa ad k-yini ala, axaṭer bɣiɣ di ḍɛafa-inek ad d-tban tezmert-iw. Neɣ ayen akka d-tessutureḍ, ayen akka k-ixuṣṣen, bɣiɣ ad d-tban tezmert-iw. Ili-k d win umi llint wallen, umi yelli wul, umi llin imeẓẓuɣen, akken ad iẓer lebɣi n Sidi Ṛebbi. Afud igerrzen.